Maluk sira, ita fila fali, ita hahú fila fali tanba ohin komunikasaun sira efeitu, tanba ita hahú fali, mas uluk nanain maluk sira la haluha lori ha'u-atan nia naran, no mós lori SM News ho ekipa tomak, la haluha hakarak hato'o parabéns ba Kardeál foun, Dom Virgílio do Carmo da Silva, maluk sira. Ida-ne'e hanesan istória foun ba povu Timor-Leste no nasaun, maluk sira. Tanba ne'e maka, maluk sira, ita orgullu tebes. Tanba ne'e, maluk sira, ohin kalan ne'e ha'u sei lori ita-boot sira ba hamutuk ita koñese mana Lilia Fonseca, sidadaun timoroan ida ne'ebé maka hanesan ita hatene katak sidadaun timoroan hotu-hotu sai buka iha rai servisu iha rai-liur, tanba Timor-Leste rasik la iha kondisoens kampu de traballu, asesu ba kampu de traballu. Tanba ne'e maka hotu-hotu sai ne'ebá, ba ho ninia área oioin, balun servisu fábrika, balun servisu restaurante, maibé kontráriu mana Lilia, tanba nia loke fila fali restaurante ne'ebá, maluk sira, hodi fó fali servisu. Ita ohin ha'u lori ita-boot sira ba koñese, fasil ka la fasil, loke restaurante ne'ebá, oinsá fasilitasaun husi parte governu nian ba ema ne'ebé maka hakarak asesu ba negósiu ne'e, oinsá, maluk sira. Ita ba akompaña hamutuk, i ita ba hatene mana Lilia, ita ba deskobre hamutuk saida mak motiva nia hodi bele loke, konsege loke restaurante iha rai Europa, maluk sira. Ne'e la fasil, maluk sira. Mas ha'u lori ita-boot sira ba akompaña hamutuk, maluk sira. Oke, antes ne'e mós ita hatene katak ita halo nia entrevista ho ita-nia sidadaun balu, bele loke loja, mas ohin kalan ne'e ita ba halo haree katak ita tanba nia loke fila fali restaurante hodi serve fila fali ita-nia maluk sira timoroan iha Irlanda do Norte nian ne'ebá. Tanba ne'e maluk sira, hatudu katak ne'e ne'e no ba beibeik ita konsege hakat ba nafatin, maluk sira. Ida-ne'e importante, agora daudaun loke, oke, mana kita. Wow. Mana Lilia, boa noite, konsege duni. Sin, oke, boa noite. Boa noite, mana Lilia, ita. Boa noite ba ita, mana. Oke, uluk nanain kalan di'ak, hanesan ohin ha'u introdús ona katak ita marka tan istória foun ida iha ita-nia jornada. Iha ne'ebé ita-nia sidadaun timoroan, amu bispu foin hetan nomeasaun ba kardeál, maluk sira. Ne'e maka importante la, mana. Ne'ebé ita-nia liafuan benvindu ita hakarak hato'o ida-ne'e oinsá, mais ou menus, bele introdús tan ita-nia naran, mais ou menus. Di'ak, ha'u-nia naran Lilia Fonseca. Ha'u husi distritu Viqueque Uatolari, maibé ha'u boot iha Osu. Oh. Tak kenal tadi saya, mas koñese maka no pembele. Sin. Loos, loos. Mana ba Inglaterra iha, ba Irlanda iha sá tinan, mak ne'e ita iha ne'ebá tinan hira ona, maka ita la'o, ha'u ne'e ita servisu restaurante, mas ita mak loke restaurante, ne'e ita esplika ita mai, mana ba iha sá tinan. Ya, ha'u mai iha 2017, maibé mai vizita ha'u-nia família de'it, tanba momentu ne'ebá ha'u-nia kaben hetan sofrimentu ida, sin. Ha'u-nia kaben hetan sofrimentu ida, ne'ebé ha'u mai vizita de'it fulan hira, depois ha'u fila fali, i ha'u mai fali iha dia, mai fali iha 2009, bele dehan 2020, tanba ha'u to'o iha ne'e dezembru, dia 31, sin, dia 31 de dezembru 2019, i atu fila fali labele tanba COVID. Loloos ha'u servisu hela iha Timor, maibé komu ha'u-nia família iha ne'e, ha'u-nia kaben hetan sofrimentu ida, entaun halo ha'u labele fila fali ba Timor. Ne'ebé hodi ha'u hela iha ne'e, agora daudaun ha'u bele dehan ha'u tinan tolu ona hela metin iha Irlanda do Norte. Prontu, Irlanda do Norte. Antes ne'e ita servisu, mais ou menus. Sin, sin. Antes ne'e ha'u servisu iha fábrika, iha fábrika rua ou tolu iha ne'e. Ha'u tama sai, fulan hira, fulan hira, depois ha'u deside sai husi fábrika. Hodi hala'o ha'u-nia bisnis ida-ne'e. Oke, mana. Ita esplika took situasaun lala'ok ne'e, oinsá, mais ou menus atu asesu ba ne'e, fasil ka, saida mak motiva ita-boot tenke loke, tanba ita haree katak benefísiu ka, oinsá, mais ou menus. Ita loke hahú ne'e, ou sá tinan, iha sá loron ou sá tinan, mais ou menus, sá fulan. Ya, prontu. Depois de ha'u mai, ha'u servisu iha fábrika, i ha'u la'o ba fatin-fatin. Wainhira ha'u la'o ba fatin-fatin, ha'u haree iha ne'ebá ne'e iha Korea restaurant, Africa restaurant, Chinese restaurant, hotu-hotu iha. Maibé la iha Timor-Leste, restaurante Timor-Leste nian. Entaun mosu ideia ida ba ha'u, oinsá se ha'u hili ou ha'u harii restaurante ida ne'ebé halai liu ba hahán Timor nian. Tanba iha ne'e mós iha ona loja ne'ebé mak fornese be hahán Timor, hanesan kangkung, berinjela, hanesan ai-dila tahan, maske karun, maibé sira iha ona, iha loja rua ne'ebé mak iha ami-nia fatin, iha Dungannon ne'e. Entaun ha'u hanoin, depois de ha'u bá kursu, iha mós ha'u-nia teacher fó hanoin ha'u. Ema hotu-hotu iha ne'e, iha nasaun hotu-hotu iha be restaurante. Tanba sá imi timoroan la iha. Entaun ida-ne'e hanesan haforsa liután ha'u-nia hakarak ida atu loke. Ha'u komesa hahú. La fasil atu hetan ninia prosesu ne'e, la fasil, Maibé ha'u koko neineik ba neineik, neineik ba neineik, hodi hetan sertifikadu no ha'u hahú duni ha'u-nia restaurante. Oke, prosesu ne'e han loron hira ita loke ne'ebá, mais ou menus fulan ka, tinan ka, lalais? Atu hatama prosesu, ha'u halo ne'e iha fulan tolu nia laran. Iha fulan tolu nia laran. Tanba buat hotu-hotu ita online de'it, ema nian iha ne'e ne'e ita online de'it. Ne'ebé ita tama iha online, situs online sira-nian ne'e, governu nian, depois ita apply ba lisensa. Apply ba lisensa, depois ita kompleta hotu ita-nia rekerimentu sira seluk, hafoin ita bele hetan. Kuandu ita hetan ona notifikasaun ou sira governu aseita ona, husi ami-nia council aseita ona, ita bele bá hasoru sira hodi ko'alia para kontinua. Oke, kritéria ne'e saida, dokumentu saida mak ita lori, mais ou menus? Dokumentus atu harii ne'e, ha'u hanoin la, primeiru mak, naran saida, ita-nia identitas, ita-nia identitas, ya. Ida-ne'e pasaporte, buat sira-ne'e hotu, depois iha, ita preenxe sira-nia formuláriu ne'e, prepara husi council, prepara husi council, ne'ebé ita preenxe, preenxe hotu, hafoin lori fila fali ba sira. Depois sira sei husu, tanba kuandu ita halo ona self-employed, agora daudaun ne'e, ha'u bele ema bolu dehan self-employed. Kuandu bolu ona self-employed ne'e, ita la servisu. Ne'e ita be la servisu, ne'e para sira hodi, ita bele fokus iha ita-nia business ne'e. Oke, entaun mana agora fokus ba ita-nia restaurante ne'e? Ita-nia restaurante ne'e, mais ou menus, tapi ita tau naran saida mak ne'e, ita esplika uitoan. Di'ak, ha'u-nia restaurante, ha'u loloos ne'e atu dehan foti ita-nia rain maibé, komu ha'u buat hotu-hotu ha'u hanesan, naran saida, la, ha'u atu dehan ha'u sai. Ha'u foti Zilia tanba naran ne'e husi ha'u-nia naran ho ha'u-nia mãe nia naran hamutuk. Ha'u-nia mãe naran Rezinha, ha'u foti nia naran Zi ne'e, Lia ne'e ha'u-nia naran, ne'ebé Rezinha Lilia. Depois, maibé ida-ne'e hanesan husi leten, iha okos ha'u-nia plakat seidauk hotu, ha'u tau iha ne'ebá Zilia Timor-Leste Restaurante, maibé ha'u-nia plakat, ha'u-nia plakat ne'e seidauk hotu. Agora daudaun sei plakat tuan, restaurante uluk ema Brazil ida mak loke iha ne'e, sira sei uza ida-ne'e. Ne'ebé naran Zilia ne'e ha'u foti husi kombinasaun ha'u-nia naran ho ha'u-nia mãe nia naran. Wow. Ne'e mana maka loke, ita ho modal hira mak ita loke restaurante ne'ebá, mais ou menus? Pronto, modal ha'u hanoin, ha'u-nian iha uitoan, ho bainhira ha'u tama ne'e iha uitoan. Tanba atu hetan fatin ida-ne'e mós la fasil, momentu ha'u mai ko'alia ho ema landlord ne'e, atu hetan fatin ne'e mós la fasil, tanba ema hadau malu barak. La'ós ha'u mesak de'it mak hatama proposta ba iha fatin ida-ne'e. Iha ami lubuk ida, sira husi Áfrika balu, Brazil balu, malae rai-na'in balu. Maibé ikus, señór ne'e telefone fali ha'u, dehan ha'u iha oportunidade atu kontinua, atu bele hetan fatin ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hetan duni fatin ne'e hodi hala'o. Hala'o duni, mana. Hala'o duni, mana ne'e, ne'ebé restaurante ne'e? Sin, sin. Oke, ita atu restaurante mak be ninia laran ne'e modelu oinsá ita atu. Oke. Ha'u bele bá iha liur tanba. Laiha problema, à vontade, mana, mana tanba. Oke, ita-nia, mana sira gara-gara direta. Ya, ora. Oke, wow, mana la'o sai. Oh, iya, ndak, ya, ya. Sin. Iha sorin ba, iha loja roupa nian ida ne'e, iha jas roupa nian. Agora daudaun sei ha'u-nia foto. Dapur Zilia restaurante. Wow, menu kompletu. Ai, kompletu. Sin. Iha ne'e, ha'u tau ne'e, agora. Oh, Dungannon. Ne'e sidade Dungannon, mana, eh? Mana hatudu, wow. Dungannon, iha fatin ida-ne'e, fatin ne'e. Baibain ema aluga ba festa nian mós. La'ós de'it restaurante, iha timoroan na'in hira tun ba daudauk ne'e. Ayo, serba ne'e mak ne'e. Itu lagi serba ne'e. Nah, oh, dalam ne'e mana? Ne'e bolu naran saida, mana? Fatin ne'e. Fatin ne'e iha Treetop. Kuandu temi de'it Treetop, sira ema barak hatene tanba sempre iha festa. Sempre iha festa. Festa, ha'u la hatene sorte do basic mana am kal ba aku tu. Pronto, pronto. Restaurante mak ne'e, oke, ita interesante lah di mana, oke. Imajina, eh? Imajina. Ita haree ita-nia maluk timoroan konsege bá loke restaurante iha ne'ebá, loke ne'e, mare. Oke, restaurante mak ne'e. Sin. Oh, mana? Agora ema sira bá, eh? Sin. Ei. Ai, mana ne'e kal hana le, ita-nia maluk timoroan. Hahán. Ela kolega tu. Hameno hahán. Oh, sira pesan. Oh, mana mak Timor ne'e hotu, eh? Sin. Hanesan be, mana, iha Timor halo festa, mana order, no mai lai, ne'e tidak mungkin. Sorry. Nia molok to'o iha ne'ebá, molok to'o iha ne'ebá, hahán sin ona. Oke, mana. Mana nia hahán sira-ne'e, mana be modo, mana be ita oferese de'it be menu ne'e be ita Timor nian ne'e, modo Timor nian, mana hetan no Timor mak, modo saida de'it, mana esplika. Modo sira-ne'e iha tanba iha loja Timor nian rua iha ne'e, loja ne'ebé mak fa'an produtu Timor nian iha rua, ida Timorlândia no ida ulun Malmer Shop. Sin, ne'ebé ha'u hetan husi sira, sira importa husi liur, Thailand, tuir ha'u hatene, Thailand no nasaun seluk tan. Depois ha'u foti iha sira. Se kuandu stok dala ruma, stok la iha, ha'u bá iha Asian supermarket boot ida iha Belfast ne'ebá. Iha sidade Belfast, ami tenke bá fali iha ne'ebá mak foti tanba sasán sira-ne'e tama la permanente. Oke, hanesan ne'e mana? Loron ida-ne'e ita atende be ema hahán hira mak loron ida-ne'e? Ohin, se ha'u dehan ida ohin loron nian, mais ou menos, hira mak ne'e? Liu ona 50 pessoas ida karik. Wow. Ne'e liu ona 50 pessoas, eh? Sin, sin. Be hahán ne'e mana fa'an hotu hira, mana? 1 dolar ka? 2 dolar, ala. Hahán tuir nia presu. Iha buffet, hanesan ohin loron ha'u halo buffet. Iha buffet, ohin ne'e tanba iha promo, entaun kada ema ida bele han hahán sira-ne'e hotu 7 pounds. Oh, 7 pounds. Wow, ne'e hahán hotu ona. Hotu ona iha ne'e, ya, mostarda fila ho. Ai. Bele fila ita haree, mana? Bele halo ba ita haree, oh, mo hahán hotu ona. Mostarda. Wow. Kahur ho tempe, depois iha supermi. Naran saida tan, iha tan kulu jaka ho nanten, kahur hamutuk, iha mós bife. Depois seluk fali, iha fariña ho ai-fariña tan ho modo seluk maibé hotu. Loos, loos. Sup tulang maibé hotu. Wow. Seluk tan, ami mós iha hanesan Coco Crunch ho jus, depois iha sobremeza, iha mós gorengan balu, ne'e. Prontu. No iha tan balu bakso, ami bakso bikan ida porsi ida 5 pounds. I iha lalapan ikan, lalapan anu. No menus iha tan. Oh, kompletu, eh? Be, hanesan mana? Loron ida ita atende ohin ne'e agora iha ne'ebá dadeer loke tuku hira, loke dadeer to'o kalan, ka mai ne'e. Se ohin Sin, ba ami agora hahú ne'e loke iha 11 horas, 11 horas até 8 ou 9. Maibé dala barak liu ami taka iha 9. Ne'e foin summer, ha'u la hatene aban-bainrua kuandu malirin, eh. Tanba iha ne'e tempu malirin ne'e, ha'u hanoin ema dala barak, ema ladún sai. Dala barak ema ladún sai, ne'ebé ha'u la hatene aban-bainrua kuandu tempu malirin, maibé agora daudaun ne'e tempu rai manas, ne'ebé ema mai tuir naran saida, tuir ninia balu mai grupu, maibé fatin ne'e la'ós oferese de'it, la'ós de'it iha restaurante, mas kuandu hanesan sira presiza han jantar família, ou balu ne'ebé presiza selebra hanesan aniversáriu, kazamentu. Prontu. Kompletu, selebrasaun aniversáriu sira-ne'e iha hotu, aniversáriu be kazamentu, aniversáriu be tinan loos hotu kompletu, hanesan ne'e. Sim, sim. Oh, hanesan ne'e loos ne'e. Oke. Mana, ho pasaporte Timor mak loke ne'e ka pasaporte sira mak ne'e? Ha'u pasaporte portugés. Oh. Pasaporte portugés, eh? Be mana, rendimentu ne'e loron ne'e hira tiha ona mak ne'e rendimentu ne'e? Rendimentu la hanesan, kada loron la hanesan. Dala ruma ha'u ne'e la presiza hatete nia montante, eh? La problema. Kada loron la hanesan. Maibé kuandu rendimentu ne'ebé aas uitoan iha fim de semana, hanesan sesta, sábadu, domingu, ne'ebé aas uitoan. Kuandu menus, loron baibain menus. Oke. Mais ou menus diferente, entaun. Mana servisu mak di'ak ka mana loke restaurante, benefísiu mak di'ak, ida-ne'e? Tuir ha'u-nia hanoin, rua ne'e iha vantajen no dezvantajen hotu, maibé ba ha'u, komu ha'u gosta liu atu, naran saida, ha'u la hasai kursu iha te'in nian, agora foin ha'u iha koléjiu, iha koléjiu rai ne'e nian, ha'u la hasai kursu iha área te'in nian, maibé komu ha'u foti de'it talentu husi ha'u-nia main, tanba ne'e ha'u tau naran Zilia, tanba ha'u-nia main la'ós te'in-dór liu, maibé nia hatene buat barak, i talentu ne'e ha'u foti husi ha'u-nia main, tanba ne'e mak ha'u mós hakarak aplika de'it buat ne'ebé ha'u hatene. I ba ha'u, ha'u sente di'ak liu, ha'u hala'o daudaun ha'u-nia servisu ida agora ne'e, ha'u hala'o daudaun agora. Loos. Mana loke hanesan ne'e, oinsá ho be reasaun husi be komunidade iha Irlanda rasik, rai-na'in rasik, inklui mós ho ita-nia maluk timoroan sira-ne'e. Mais ou menus sá? Hotu-hotu, ema sira orgullu, sira orgullu, timoroan barak mós orgullu tanba antes ne'e iha uluk restaurante balu, maibé ida-ne'e ha'u seidauk mai, ha'u labele ko'alia, mas ha'u rona katak antes ne'e iha uluk mana ida ne'ebé mak loke restaurante ne'e, i ladún karik, ladún kompletu, maibé agora ida-ne'e ha'u seidauk kompletu liu, mas ha'u hanoin iha menu ne'ebé mak sira hakarak. I barak mak fó parabéns, la'ós barak, hotu-hotu fó parabéns. I rai-na'in mós apresia tebes ho ha'u-nia asaun ida-ne'e. I ema iha ne'e la taka dalan, ema fasil atu ita asesu ba kuandu informasaun sira. Kuandu hanesan ó presiza buat ruma, ó presiza buat ruma, sira fó dalan. Depois ó hakarak dehan, se ó iha obstákulu ruma sira fó dalan, sira hatudu ida-ne'e, dehan ó bele bá ida-ne'ebá, ó bele hasoru ida-ne'e para hetan ida-ne'e. Se ó iha mós difikuldades ba orsamentu, iha mós dalan ba ita atu bele bá asesu ba orsamentu. Oke. Mana kompara uluk iha Timor, mana hanoin katak atu loke hanesan ne'e? Oh, mana ba mai. Antes ne'e iha Timor ha'u loke, mas la'ós restaurante, la'ós hahán kompletu. Kafé de'it, iha fatin oan ida ne'ebá, iha kooperativa, ha'u haluha ona. Iha Palácio do Governo nia kotuk, Palácio do Presidente nia kotuk, Aitarak Laran. Ha'u loke iha ne'ebá, depois ha'u mós loke butik iha Timor Plaza nian, durante kuaze tinan ida resin iha Timor Plaza nian. Maibé iha ema nia rai di'ak, ha'u hanoin di'ak liu, tanba la fasil, fasil atu hetan buat hotu-hotu, la iha, hanesan la taka dalan ba malu, buat hotu-hotu, prosesu ne'ebé mak be, naran saida, fasil. Oke. Mana nia be, agora foin servisu bele ba ita-nia maluk. Agora daudaun ha'u seidauk, maibé iha mana ida ne'ebé mak ajuda ha'u kuandu ha'u presiza nia tempu. Tanba ha'u-nia rendimentu seidauk di'ak, ne'ebé ha'u seidauk hatama ema. Maibé ha'u sei halo hela sponsor. Deskulpa barullu uitoan, tanba iha, ha'u la hatene ohin sira selebra saida, iha eventu ida, eventu saida mak ne'e. Sira halo marxa. Sin problema, Ronald. Sebentar. Oke. Oke. Ne'e sidade ne'ebé, mana? Ne'e sidade ne'ebé, mana? Sidade Dungannon. Área ita-nia be, área ita-nia be, Dungannon ita-nia be, ita-nia maluk balun butuan. Iha Dungannon, iha Treetops nia oin, iha Treetops nia oin. Oh, iha Treetops nia oin, belun Sebas Gonçalves. Treetops nia oin, belun Sebas. Mana kontinua, ida ohin ne'e, mana? Sin. Kontinua mana nia esplikasaun ohin ne'e, depois? Sin. Entaun, seidauk bele fó servisu, eh, mana? Seidauk bele fó servisu, eh? Seidauk, ha'u seidauk bele fó servisu. Agora daudaun ha'u hatama hela ha'u-nia proposta ba iha ha'u-nia accountant. Atu ha'u presiza ema, ha'u hakarak lori ema husi Timor mai para ajuda ha'u iha ne'e. Maibé kuandu atu lori ema husi Timor mai, ha'u presiza sponsor license. Hanesan self employ, ami sira self employ ne'e, bele lori ema husi Timor mai, mas ami tenke iha sponsor license. Kuandu ha'u-nia sponsor, ha'u hetan ona sponsor license, ha'u bele hatama ema husi Timor. Tanba ne'e ha'u agora daudaun prosesu hela, ha'u-nia accountant sei urus hela ha'u-nia lisensa ne'e. Ha'u la hatene bainhira. Agora daudaun han tempu fulan ida ona, maibé seidauk sai. Kuandu sai, ha'u presiza loos ema, tanba ha'u mesak labele. Kuandu ema mai barak, ha'u mesak atende labele. Iha duni ha'u-nia uma laran, ha'u-nia família sira uma laran ne'e ajuda ha'u, maibé sira, ami hotu la iha área ida-ne'e. Ha'u-nia alin ida hasai boga iha SMKK Venilale, ne'ebé ha'u mós presiza hela atu sira mai ajuda ha'u iha ne'e. Tanba ne'e ha'u hein hela ha'u-nia sponsor license. Oh, signifika sponsor license ne'e sai mana bele fasilita ita-nia maluk trabalha iha ne'ebá, loos ka lae? Sin, labarik presiza rua tolu. Sin, sin. Loos ka lae? Sin. Oke, di'ak mana. Mas be, se la sala, foin lalais ne'e, be, ita-nia be vise-ministru mós bá to'o iha ne'ebá, enkontru mana nia fatin, han iha mana nia fatin, mana sente oinsá? Sin. Se, loos ka? Ne'e orgullu boot ba ha'u, i ha'u apresia tebes tanba sira hili ha'u-nia fatin nu'udar almosu, fatin almosu ba vise-ministru, vise-MNEK, ho embaixadór sira. I ha'u fornese duni, ha'u fornese duni hahán Timor nian, maske la kompletu, tanba momentu ne'e urjente, ne'ebé hahán la kompletu, maibé ha'u agradese tebes, tanba sira bele konsidera ami timoroan iha ne'e. I ida mak ha'u hakarak hatete, timoroan iha ne'e, ha'u foka, ha'u toka uitoan kona-ba ema sira dehan fokit manu-fulun, eh. Timoroan sira iha ne'e la'ós de'it fokit manu-fulun. Tuir ha'u-nia haree durante ne'e, sira iha servisu iha banku mós iha, servisu iha post office mós iha, servisu iha housing hodi atende ema mós iha, servisu iha eskola sira mós iha. Ne'ebé ha'u hanoin buat ida liafuan ne'e prontu. Hanesan, naran saida, bully ida ba ema sira ne'ebé mak servisu iha rai-li'ur, maibé sira seidauk haree oinsá ema nia situasaun moris iha ne'e. Balu iha security authority, autoridade, security autoridade iha Belfast nian, balu mós iha ne'ebá, balu servisu iha loja, balu servisu iha supermerkadu boboot, ne'ebé ha'u hanoin la'ós de'it iha fábrika, maibé iha fatin sira seluk hotu. I depois iha fábrika mós sira la'ós de'it iha staff line, la'ós de'it iha liña leten. Balu manager, balu supervisor, balu quality assurance, ne'ebé servisu iha lab, koko na'an. Ha'u hanoin ida-ne'e vantajen di'ak ida ba governu, para bele haree ema sira-ne'e, duké ita-nia na'an fa'an iha merkadu, lalar hobur, buat sira-ne'e, sira bele foti ema sira-ne'e, loron ida, loron rua, bele bá iha Timor para fó be, naran saida, fó treinamentu ba ema sira ne'ebé mak, naran saida, iha loja sira, iha restaurante ne'e, hanesan ha'u agora daudaun servisu restaurante, ha'u presiza sertifikadu hanesan food hygiene, ya, food safety and hygiene. Ha'u tenke iha minimal level 2 mak foin bele loke restaurante ida. I depois iha mós fire awareness, iha tan hanesan sertifikadu sira seluk ne'ebé mak hodi suporta ha'u atu bele hetan lisensa ba restaurante nian. Wow. Entaun, mana, balu servisu hospital hotu ka lae, mais ou menus? Iha, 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 iha lubuk ida ne'ebé mak servisu hospital, iha interpreter sira ne'ebé mak barak mak interpreter mós. Balu servisu iha, hanesan, iha ami-nia ne'e fatin ida bolu naran Step, ne'ebé mak ajuda ema, ha'u hanoin, Iha kastam, mana, kastam. Hatudu? Mana, hatudu, sin. Sira mai han kan? Sin, sira mai han. Mai han, baik. Bele hatudu. Wow, haree timoroan sira mai han. Ne'e. Mana, ne'e timoroan sira de'it ka, timoroan sira, maioria timoroan bá han ka, ho mak ema be rai-na'in ka, ne'ebá estranjeiru sira bá hotu? Durante ne'e la'ós, iha mós rai-na'in balu, sira mai hakarak koko Timor nia han. Ne'ebé sira, iha mós rai-na'in balu ou iha husi nasaun sira seluk balu. Oke, mana hatudu to'ok ba sira, depois mana nia planu ba oin, perspetiva ba oin, mais ou menus? Ha'u hakarak, iha planu barak, maibé ha'u labele, ha'u la'ós dehan lakohi atu hatete, maibé kuandu realiza ona ha'u foin bele narseda, iha planu barak ba restaurante ne'e. Tanba ami iha ne'e, hanesan, sasán mak, ami-nia stok ne'e terbatas liu. Maibé ha'u rona, foin daudauk vise mai, sira fó sai ona katak sei, sira halo ona akordu ho governu ne'e atu hatama sasán, ha'u espera katak ida-ne'e bele realiza iha tempu badak nia laran. Atu nune'e sasán ne'ebé mak ami hetan, produtu ne'ebé ami hetan la'ós husi nasaun seluk, maibé husi Timor rasik. Ida hanesan ami susar atu hetan mak akar, karik bele. Depois iha mós ita-nia hahán sira seluk. Ita-nia hahán sira seluk, tanba vise toka kona ona, ne'ebé ha'u espera bele realiza iha tempu badak nia laran. Oke, agora daudaun ita-nia maluk timoroan sira bá han hela, mana, mana hatudu? Sin. Mana fila bele say hello to'ok? Sin. Halo, mana? Oh, ita-nia maluk timoroan. Halo. Boa noite. Hanesan di'ak ka lae, mana sira han iha restaurante ne'e, di'ak ka lae? Ita-boot sira sente oinsá, mais ou menus? Di'ak, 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 di'ak. Di'ak, eh? Di'ak, di'ak. Oke, halo, Abin. Abin, Abin, fokus. Fokus. Halo didi'ak, halo didi'ak. Fokus, fokus, halo didi'ak, fokus. Oke, ita-nia maluk sira. Ai. Maluk. Aqui, maluk. La kanta ona, la kanta ona, tira ele, ba, outro. La kanta. Ami mai be, iha fali ne'e? Prontu. Bá han ne'e, prontu. Di'ak, di'ak, di'ak. Di'ak, di'ak, di'ak. Ita-boot sira oinsá, mais ou menus oinsá, koko mana nia han ne'e, di'ak ka lae? Kontente ka lae, ita-nia maluk sira loke restaurante ne'e? Ya, foin primeira vez, mas han hotu, seidauk han hotu, rezultadu di'ak, ami pasa. Pokoknya di'ak, di'ak, tan Timor sempre furak. Kontente ka lae, ita-nia maluk bele loke restaurante? Ai, kontente tebes, orgullu. Orgullu. Mais ou menus, ba oin, saida mak ita-boot hakarak apoiu, halo, suporta ka oinsá, konvida ita-nia maluk sira atu ba han iha ne'ebá, mais ou menus? Nu'udar timoroan ita suporta malu, tetap suporta malu. Oke. Oke, di'ak. Obrigadu barak, obrigadu, obrigadu. Boa, susesu ba ita-boot sira. Obrigadu. Agradese. Oke. Oke, ita-boot sira, ini, teman, ini, ita-nia maluk timoroan sira ba han iha ne'ebá, ita ba di'ak, ba ini. Oke, mana pura, Claude. Oke. Mais ou menus mana, ho parte de governu vise mai ne'e, saida mak mana propoin ba vise mai ne'e? Ita-nia governu ba iha ne'ebá, momentu saida mak ita-boot hato'o? Komu ami, ha'u la iha, momentu ne'e ha'u la iha liafuan, tanba tempu la to'o, ne'ebé ha'u la hetan oportunidade atu hato'o mensajen ruma ba iha vise-ministru. Maibé ha'u-nia hakarak ne'e, iha ne'e mós iha rekursu umanu ne'ebé mak preparadu ona. Rekursu umanu barak ne'ebé preparadu ona iha nasaun ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin se sira mai haree halo resenseamentu ne'e, la'ós de'it kona-ba ema hira mak iha ne'e, maibé bele mós haree rekursu umanu saida mak iha ne'e, tanba labarik barak ne'ebé mak moris iha ne'e, boot iha ne'e, eskola iha ne'e, ha'u hanoin sira iha intelektuál ou iha kapasidade barak ona, iha kapasidade uitoan iha área oioin, ya, ne'ebé ha'u hanoin bele, governu bele Bele, ya, governu bele tau matan mós, la'ós de'it iha parte ema hira mak iha ne'e, maibé bele haree mós husi parte sira seluk. Oh, prontu, mana. Ita haree katak ita loke buat sira-ne'e presiza iha mós apoiu ruma. Mais ou menus, apoiu hosi ita-nia família, mas aí liu ita-nia katutuan, sai hanesan fatór determinante ba ita. Prontu. Apoiu primeiru ne'ebé mak ha'u-nia família fó, orsamentu. Suporta husi família ne'e, orsamentu, enerjia, depois sira-nia tempu, sira-nia tempu. La'ós de'it husi ha'u-nia família, husi ha'u-nia amiga, kolega sira, husi família tutan, sira barak ajuda ha'u, momentu ha'u loke ida-ne'e, tanba kuandu loke foufoun, ema barak mak, tanba nasaida, hakarak koko, hakarak hatene hahán nia sabór, ne'ebé sira mai ajuda ha'u iha momentu ne'ebá. Depois ha'u-nia kolega la'ós husi Timor de'it, husi nasaun seluk mós, i mós ha'u-nia, nasaida, fatin-na'in ne'e, landlord, nia mós suporta tebes, oinsá, ó presiza saida, saida mak presiza, sira suporta, ajuda ha'u, husi ha'u-nia kolega, amiga sira seluk hotu. Oke, selu taxa ne'e oinsá, kontribuisaun, selu taxa ne'e oinsá? Agora daudaun ha'u seidauk selu taxa, tanba ha'u foin hahú, ha'u seidauk selu taxa. Enerjia mós ha'u seidauk, hanesan eletrisidade mós ha'u seidauk, tanba ha'u foin hahú. Kada fulan 6 foin selu dala ida. Ha'u só selu bee, hahú selu ona bee no ba iha ha'u-nia fatin, salaun ne'e de'it. Ha'u-nia rate, iha ne'e la'ós de'it hanesan ita selu, ita aluga salaun, la'ós selu salaun de'it, maibé ita selu mós rate. Rate ne'e, ita hein kuandu karta mai husi council, hafoin ita bele selu, depois ita selu mós lixu, restaurante nia lixu, la hanesan ho uma privadu nia lixu. Aí ita tenke selu. Diferente trata dokumentus ba negósiu, para loke restaurante ne'e ho ita-nia Timor, durante ita-nia esperiénsia, ne'e mak ita bá, mas Timor, Timor ha'u, tanba la iha kritéria barak. La iha hanesan tenke healthy, la, tenke ó loke ne'e, ó tenke, buat ne'ebé mak tenke, saida? Di'ak, buat ne'ebé moos, la iha, la iha buat sira-ne'e. Agora ema nian lae, ó atu loke, ó tenke tuir lai, hanesan hygiene. Buat moos nian, ó tenke tuir lai, ó hetan lai sertifikadu ida-ne'e, ó estuda lai kona-ba oinsá hahán ne'ebé moos, oinsá hahán ne'ebé mak di'ak, oinsá hahán ne'ebé labele mina barak liu, mina menus, buat sira-ne'e hotu, ne'ebé, Dokumentu, lain kala dokumentu sira. Dokumentu sira la fásil. Lalais liu, ha'u labele dehan lalais liu, ha'u labele dehan difisil liu, maibé entre rua ne'e hotu. Prontu, prontu. Oke. Tanba ita tenke kursu mak foin hetan. Prontu. Ikus liu, mana, ikus liu. Hanesan timoroan ne'ebé husik hela ita-nia rai, ba buka vida, hodi muda, hadi'a ekonomia família. Ita hatene katak ita-boot sira bá iha ne'ebá, maibé tanba situasaun, ita-nia fuan iha Timor. Mais ou menus, hanoin saida maka ita hakarak husik hela? Mais ou menus, ikus husi ita-nia konversa. Ba iha Timor ka, iha ami iha ne'e? Ita-boot sira iha ne'ebá, mai ita-nia Timor, inklui. Hanoin saida mak ita husik hela, tanba ita-boot sira husik tiha família, husik ita-nia nasaun doben, ita bá moris iha ne'ebá, loke restaurante. Hanoin saida mak ita hakarak husik hela mai? Prontu, hanesan ha'u-nia lia-menon ba mai ami sira iha ne'e, ita-nia servisu maka'as iha ne'e, ita-nia esforsu an maka'as iha ne'e, bele rai, bele halo buat, bele rai buat ruma atu nune'e ita bele realiza saida mak ita hakarak durante ne'e, tanba ita mai iha ne'e iha prinsípiu ida, ita iha prinsípiu ida mak hodi ita mai, ita bele realiza saida mak ita hakarak durante ne'e hodi mai iha ne'e, ne'e para bele realiza iha tempu ne'ebé mak ita hakarak. I aproveita tempu ne'ebé iha ne'e hodi eduka ita-nia oan, tanba edukasaun iha ne'e kapás tebes. Sira bele aprende língua, sira bele aprende, ema iha ne'e hanorin la'ós de'it atu hatene, atu, naran saida, perbandingan. Maibé sira hatene hanorin labarik sira oinsá bele, ó bele analiza buat ida. Ne'ebé ha'u hanoin bele aproveita ida-ne'e, aproveita tempu hirak-ne'e hodi, naran saida, ita-nia oan, eduka ita-nia oan sira para sira aban-bainrua labele tan servisu iha fábrika, labele tan ba nasaun seluk, maibé fila fali ba ita-nia rain atu dezenvolve ita-nia rain. Atu dezenvolve ita-nia rain. Agora, ba iha maluk sira Timor, ita-boot sira fasil mai, fasil, mai iha ne'e fasil atu hetan osan, maibé tuir ha'u-nia hanoin, di'ak liu ita eskola lai iha ne'ebá, kuandu iha ne'e barak, kuandu atu hetan pasaporte, kuandu ita iha pasaporte portugés, ita bele ba nasaun hotu-hotu, Alemanha, Dublin, Dublin ne'e Irlanda Repúblika, depois Fransa, ita bele ba nasaun sira seluk. Maibé kuandu pasaporte Timor, ha'u hanoin di'ak liu lalika mai. Duké imi mai, ema haruka fila, imi lakon osan, se imi empresta tan ema nia osan, imi bele lakon tan, selu. I depois selu fila fali, ha'u hanoin di'ak liu ba imigrasaun aeroportu nian. Se hakarak para asegura ema sira lalika mai, di'ak liu imi husu entrevista kedan, iha entrevista kedan iha aeroportu para sira lalika gasta osan mai to'o iha ne'e, duké gasta osan mai to'o iha ne'e ema haruka fila. Lakon osan, osan dobel. Ne'ebé ha'u hanoin di'ak liu iha ne'ebá bele naran saida, bele hanoin didi'ak mak mai, lalika mai naran saida iha ne'e, se mai mós hanesan iha inan-aman, iha la'en, iha feen, bele mai tanba ne'e fasil. Atu hetan dalan, atu hetan dokumentus. Maibé se biin-alin, maun-alin koko sorte de'it, iha balu liu, iha balu la liu. Ya, agradese tebes ba ita-nia konversa, ita-nia hanoin ne'ebé ita fó, maka oinsá bele katak ita la'ós de'it ba iha ne'ebá, hanesan depois ne'e mate katak ba servisu, hanesan ne'e, maibé realidade hatudu katak ita mós bele ba investe fila fali iha rai, ita mós fó ita-nia kbiit ne'ebé iha. Ita bele loke iha ne'ebá tanba foti, ita-nia objetivu mak projeta ita-nia naran Timor-Leste. Se Timor-Leste iha mundu hanesan hahán lokál bele tama iha ne'ebá, maun. Ida-ne'e importante la ni, ita espera katak futuru ita bolu husi Timor-Leste mós bele tama iha ne'ebá para ita bele halo ekilíbriu. Sin. Ita duké ita fó sare tema nian, maibé ita-nia mós tenke ba ona ba para lori ona merkadu husi Timor ba iha ne'ebá. Ida-ne'e importante. Sin. Ah, oke. Ha'u hakarak tutan maun nian ne'e. Agora daudaun ne'e ema mai, ami só fó de'it, fornese hahán sira ne'ebé mak iha, la iha produtu rasik husi Timor atu ami fó ba ema, tanba iha ne'e sira mai husu dehan bele ka lae ami koko hahán ne'ebé puru husi Timor. Hahán Timor rasik nian, ami la iha. Se bele hanesan akar, ami la iha. Kafé Timor, iha mós kafé Timor maibé stok terbatas, ne'ebé ami labele fó ba sira. Depois, iha hahán sira seluk. I momentu ha'u loke ne'e mós ha'u la preparadu. Tanba ne'e mak hanesan identidade Timor nian, lafatik, iha mós buat seluk ha'u la iha ne'e ha'u atu hatudu ba ema. Iha ha'u-nia restaurante laran la iha identidade Timor ruma iha ne'e, tanba ha'u momentu COVID, ami labele bá iha ne'ebá, i arranja sasán identidade Timor nian balu mai iha ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin depois ba tempu seluk ha'u bele tau iha ne'e hodi hatudu katak restaurante Timor duni, naran Timor i restaurante Timor duni. Oh, yes, Mana Lili, obrigadu barak ba ita-nia biban, mana. Agradese ba ita i kontinua lori Timor ba mundu, mana. Ita-boot sira maka sai hanesan embaixadór Timor-Leste nian ba, mana. Buat ne'ebé mak ita-boot sira halo di'ak, sei lori projeta ita-nia imajen ne'e naran. I agradese tebes ba ita-nia biban. Boa susesu ba mana, espera katak restaurante ne'e sei boa liután, labele, antes ita-nia maluk balun sei iha la oportunidade, sei bele fó biban, oportunidade ba sira, sei bele fasilita ida rua, agradese, komu sei ita ho ita maka ajuda malu. Tanba ne'e ha'u konvida ita-nia maluk timoroan sira, se bele ba Mana Lili ninia restaurante, tanba ita sei kontribui hakbiit ita-nia maluk rasik, maluk sira. Duké imi lori osan ba soe, mas lori ba ita-nia maluk, maluk sira. Mai husi ita, fila ba ita, lori mai Timor-Leste, dezenvolve ita-nia rai. Obrigadu, mana. Obrigadu, obrigadu, obrigadu i bom susesu mós. Obrigadu. Ya, ya. Tchau, tchau. Oke, di kontra, ida-ne'e maka konversa badak ida ho ita-nia sidadaun timoroan sira ne'ebé maka iha diáspora, ne'ebé ke ba, ne'e seri tuir katak ba buka servisu ne'ebá, maibé konsege aproveita oportunidade ne'ebé maka iha, loke fila fali restaurante, hodi promove Timor-Leste nia naran ba iha mundu, maluk sira. I hatete ke ba ita-boot sira katak News, hanesan órgaun komunikasaun sosiál ne'ebé uza plataforma média sosiál hodi publika informasaun ne'ebé mak atuál no faktuál ba públiku, ho tema oioin ne'ebé públiku presiza hatene ho kle'an, maluk sira. SM News rasik daudaun ne'e iha ona ninia follower rihun haat no resin, no resin kada loron akompaña no fó feedback di'ak ba informasaun ne'ebé mak publika kada loron, maluk sira. Tanba ne'e maka nafatin husu ba ita-boot sira karik akompaña pájina SM News nian, halo favór ita-boot sira labele lakon oportunidade hodi bele hanehan hela like, ita-boot sira komentáriu, ita-boot sira share tan, kontribui tebetebes mai ami, fó espíritu mai ami, fó motiva tebes ami hodi kontinua buka nafatin informasaun hodi nune'e lori Timor-Leste ba mundu, lori mundu mai Timor-Leste. Ida-ne'e maka ita hotu nia papél, maluk sira. Ida-ne'e maka orgullu ba ita-nia sidadaun timoroan sira, ne'ebé maka ba la'ós de'it hanesan ita hatene katak ba buka de'it, ba aprova servisu de'it fábrika, ba servisu de'it restaurante, maibé sira mak loke fila fali restaurante ne'ebá, i hanesan ohin rekomendasaun ikus katak timoroan barak tebetebes iha ne'ebá ke iha sira-nia potensialidade ho iha rekursu ne'ebé maka sira hetan liuhusi sira-nia esperiénsia ne'ebé iha, konvida sira atu bele fila mai fahe mai ita-nia rai, hodi nune'e bele hamutuk lori ona ita-nia nasaun ba oin, maluk sira. Ita labele hein katak kontinua hein, maibé tempu ona ba ita atu sai husi siklu ida-ne'e katak ita tenke hatene ona ita iha ne'ebé, bá iha ne'ebé, to'o iha ne'ebé, maluk sira. Ida-ne'e tanba evolusaun mundu maka hanesan ida-ne'e duni. Obriga ita, maluk sira. Kompetisaun mundu maka hanesan ne'e duni. I Timor ba timoroan hotu, Timor la'o ba oin. Obrigadu barak ba ita-boot sira. Karik komentáriu balun la koresponde, ladún saida ho ita-boot sira, ho hakru'uk tomak husu deskulpa, tanba hanesan ema sempre la sees husi sala, no mós. I dale di'ak ba ita-boot sira hotu, maluk sira. Ya, obrigadu barak ba ita-boot sira, maluk sira.